हां जी, तुसें सारें गी जै श्री महाकाल। ते में थुआढ़े नै अज्ज बड़ी गै इक जरूरी गल्ल करनी ऐ। अगर थुआढ़े कोल 1-2 मिंट दा टैम होगा तां प्लीज वीडियो गी पूरा वाच करेओ। ते मेरा नांऽ ऐ सन्नी, ते किश लोक मिगी धीरेंद्र प्रताप दे नांऽ कन्नै बी जानदे। ते जिʼयां कि कल तुसें दिक्खेआ होगा कि कल सराढ़ च इक घरै गी अग्ग लग्गी, शायद कल निं परसों लग्गी ही, ते उंʼदा बचारें दा सारा किश जलियै स्वाह् होई गेआ। ते एह् तुसें जरूर कुतै ना कुतै न्यूज च जां कुतै अपनी सोशल मीडिया उप्पर दिक्खेआ होना। ते एह्दे च गल्ल करने आह्ली गल्ल एह् ऐ कि उंʼदे घर बचारे दे अग्ग लग्गी, फायर ब्रिगेड आई, मगर फायर ब्रिगेड ने आंदे शायद 1.5-1.75 घैंटे लग्गी गे, की के ओह् चनैनी दा आई। एह्दे च फायर ब्रिगेड आह्ले दी कोई गलती निं ऐ कि अस आखचै उंʼदी गलती कि 1.5 घैंटा लग्गेआ जां 2 लग्गे जां जिन्ना बी लग्गेआ, की के उʼनें चनैनी दा आना हा, क्वांटलें स्हाब पानी भरे दा होंदा, तां फिर उʼनें पुजदे टैम ते जरूर लग्गना हा। मगर आखने दा मतलब एह् ऐ कि में एह् आखना चांह्दा कि इक फायर ब्रिगेड, जिसी अस डोगरी च आखदे अग्ग स्हालने आह्ली मशीन, साढ़े सुद्धमहादेव जां मानतलाई जरूर होनी चाहिदी, जेह्की, केह् आखचै, कि 24 आवर अवेलेबल होऐ, ताकि कल गी अगर नेहा नेहा कुतै दुर्घटना, हादसा होंदा तां ओह् जाइयै जल्दी शा जल्दी रिकवरी करी सकै। कि अगर उʼऐ फायर ब्रिगेड चनैनी दी बजाए साढ़े सुद्धमहादेव जां मानतलाई खड़ोती दी होंदी ही तां उʼन्नै 1.5 घैंटे दी बजाए अद्धा घैंटा जां 20 मिंटें च पुज्जियै जेह्ड़ा उंʼदा पूरा बचारे दा सारा किश जलियै स्वाह् होई गेआ, ओह्दा 50 परसेंट दी रिकवरी करनी ही, की के उʼन्नै जल्दी पुज्जी जाना हा। कि जिʼयां कि ओह् परसूं पुज्जी ते तद तक उंʼदा सारा जली दा हा, ओह्दे बाद ओह् आंदी ही, नेईं आंदी ही, एह् गल्ल मैटर नेईं करदी। की के साढ़े सुद्धमहादेव अगर होऐ ते जरूर असें गी थोह्ड़ा, कल गी अगर एह् हादसा होई जाए तां असें गी थोह्ड़ी राहत जां रिकवरी मिलदी, की के कुसै दे घर जलना इक निक्की जेही गल्ल निं ऐ, की के उस बंदे दी उमरें दी ओह् कमाई होंदी। तुस अगर मेरी गल्लै नै सैह्मत होगे कि साढ़े सुद्धमहादेव जां मानतलाई होनी चाहिदी ना, तां वीडियो गी शेयर जरूर करेओ। अज्ज में एह् कोई व्यूज आस्तै निं आखा दा जां कोई इस गल्ला आस्तै निं आखा दा कि मेरी कॉमेडी वीडियो गी इसी लाइक करो, शेयर करो। अज्ज इक सीरियस मैटर उप्पर गल्ल करा ने कि अस सुद्धमहादेव ना, साढ़े सुद्धमहादेव जां मानतलाई आह्ले बंदे, अस इक गल्ल करचै अपने बारे च, अस काफी बैकवर्ड इलाके च गिने जंदे। अस अपने आप गी जिन्ना स्मार्ट, जिन्ना इंटैलीजैंट समझचै, मगर अस फिर बी इक बैकवर्ड च आंदे। साढ़े च ना, साढ़े जगह च बड़ियां सारियां चीजें दी जेह्ड़ी ऐ ना, ओह् सुविधा ओह् नेईं ऐ। की के अगर अस होर गल्लें दी गल्ल करचै कि इक होर गल्ल दी अस गल्ल करचै कि अगर साढ़ा दिक्खेआ जाए ते में इक एयर फाइबर लोआना हा निक्का जेहा, एह् जेह्ड़ा जियो जां एयरटैल दा आंदा, ते में कंपनी गी आखेआ कि मिगी एयर फाइबर चाहिदा, ते कंपनी ने मिगी इक्कै जवाब दित्ता कि "सर, आपके वहाँ विजिबिलिटी अवेलेबल नहीं है।" में आखेआ, "यार, कि अस कुत्थै रʼवा दे?" अजकल एयर फाइबर उʼनें-उʼनें जगह लग्गे दे न खड्डें कि जित्थै कदें जमानै कोई बंदा सोचदा निं हा कि इत्थै इंसान बी रौंह्दा होगा, ते साढ़े सुद्धमहादेव विजिबिलिटी अवेलेबल निं ऐ। ते इसदा इक्कै रीजन ऐ कि अस सुद्धमहादेव दे लोक ना भोले शंकर दे चरणें च रौंह्दे, अस बड़े भोले-भाले न कि असें अपने राइट्स दा पता गै निं ऐ। ते एयर फाइबर दी गल्ल छड्डो, की के इक मेरा पर्सनल मैटर ऐ, पर्सनल ओपिनियन ऐ, की के एह् शायद लोकें गी एह्दी जरूरत नेईं होगी, लोकें गी एह्दी नेईं होनी जरूरत, लोक समझदे होने कि बेकार चीज ऐ, मगर इक फायर ब्रिगेड, अग्ग स्हालने दी मशीन साढ़े सुद्धमहादेव 24 आवर अवेलेबल होनी चाहिदी। ते अगर गल्लै नै सैह्मत होगे ते वीडियो गी शेयर जरूर करना, ताकि कल गी कुसै दे घर दोबारा एह् हादसा, दुर्घटना होऐ तां ओह्दे बचारे माल दी थोह्ड़ी बहुत रिकवरी होई सकै। बाकी सरकार ने, साढ़े एमएलए साह्ब बलवंत सिंह मनकोटिया होरें उत्थै मौके उप्पर गे, उʼनें दिक्खेआ, उʼनें शायद कुछ मुआवजा बी उʼनें बचारें गी दित्ता होना, मगर मुआवजा किन्ना गै होगा कि जेह्ड़े बंदे दा जला होंदा सारा किश, चाहे उसी करोड़ां रपेऽ देई ओड़ो, मगर उʼनें इक मकान दोबारा खड़ा करदे जमाना लग्गी जंदा। क्योंकि मकान, इक इंसान, इक चिड़ी गै होंदी ना, चिड़िया अपना घर बनांदी, उʼन्नै इक-इक दाना करी-करी, तिनका करी-करी ओह् घर बनांदा। इक इʼयां गै इंसान ने पूरी उमर लाई दी होंदी। बाकी साढ़े ग्रांऽ च ज्यादातर लकड़ी दे मकान, लकड़ी ऐ ते इत्थै अग्ग लग्गने दे चांस ज्यादा होंदे। ते इस गल्ला कि इत्थै इक फायर ब्रिगेड 24 आवर अवेलेबल होनी चाहिदी। बाकी वीडियो नै सैह्मत होगे ते इसी शेयर करेओ, ताकि अग्गें होर बंदें कोल जा ते ओह् अग्गें बंदे होर शेयर करन ते इक, मतलब कि अग्गें गवर्नमेंट जां जेह्का एडमिनिस्ट्रेशन ऐ साढ़ा, उत्थै पुज्जी सकै कि साढ़ी एह् इक फायर ब्रिगेड असेंगी इत्थै दित्ती जाए, की के असें एह्दी जरूरत 24 आवर ऐ। की के अग्ग कदें बी लग्गी सकदी, किसै रीजन कन्नै बी लग्गी सकदी, ते ताकि साढ़ा कोई, असेंगी बड़ी दुर्घटना कोला असेंगी राहत मिलै। ते बाकी इʼयै आखना चांह्दा, बाकी कोई गलती होगी, कोई गलत बोल्ला होगा तां माफी देओ, इक अपना में ओपिनियन रक्खेआ निक्का जेहा कि मेरे दिलै च सोच आई कि मकान जलेआ, चनैनी दा फायर ब्रिगेड आई, उʼनें इन्ना टैम लाया, टैम लगदा इन्ना कि उंʼदी गलती निं ऐ कोई, लगदा इन्ना। अगर साढ़े कश होंदी ही तां शायद बेचारें दी कोई रिकवरी होई जंदी ही। बाकी तुसें सारें गी जै श्री महाकाल। ते बाकी माफी देओ, खुश रʼवो, आबाद रʼवो, भगवान शंकर तुसेंगी बड़ी-बड़ी तरक्की देऐ।